ЦӀаӀхни хивее вухьаймы, ГьылмецӀни хивее, Лекни хивее вухьаймы. Телеверлиш багьа мани хивашеенче ши. Къийнийн йишин телеверлиш водон ДжинаӀгъни хивеенче. Ассаламу алейкум, гьайна вахт хайыр. Азизын цӀаӀхбишин миллет. Йишда гаф цӀаӀхбишди едаршини гьаӀкӀее гьайна элес вухьесда ДжинаӀгъни хивеенче. Къийнийна йишда гаф вухьесда Алиева Пери, Алиев Мусайни йишени гьаӀкӀее. Хеппа хъаӀтхъыйн инсанар хъыгъыбчӀу ДжинаӀгъни мактабеенче. Алиева Пери мани мактабна телеба ворна. Гьар хивыхъаб вобунмы доюкан миллетыс хайырыква хъыгъыбчӀыйн хъаӀтхъыйн инсанар. ЧӀекӀын ишбиши ишми кайма. Мамышди йишин арияр, эгьес вакӀле, Алиев Гьамдат маӀаллим, Алиев Мусадай, Гьусейнов Мегьамматдай, яни мактабын донана. Гаджиев Къасум Гаджиевич, Гьусейнов Рамазан, Султанов Алим. Манчиес Гаджиев Осман Гаджиевич. ЧӀекӀын ишбишил ишлемишепхьа, ишбыд уфтанда мамыша гьаъа, гьалазыр мамышди арияр гьан ишлем ворна, гьан Султанов Алим ворна. Гьайна йичи абкӀын, поступать вухьа, йичи асурак ишлемиш. Основной гьаман йишин йичер гьани мамчика, дуьнчи абкӀынимы Таганрог училище хъаӀтхъы йичер. Йинче Калининград что на Мурат, Султанов Мурат хъаӀдаӀхъхъан. Москвая ар хъаӀдаӀхъхъан академия ашу Гаджиев Малик Гьазратович. Са кьулле суал шахъад ихьайн, мактабни директорулхъа, завучулхъа, организаторулхъа, къийнийни ДжинаӀгъни мактабни гьаӀкӀее. Ушахарыб гьазир вобунмы къувалес мактабе. Къийнилхъама, шацини сени учебный годе шахъа къайкьват ушахний водон, гьайни сен ажда та вобунмы, 25 ушах ихьес, саджу седьмой класс водон шахъа деш. Гьайни сен ремонт бут уфтанда гьаъиммы, оӀгее йиссейданий йишин мактаб водон. Печное отоплениений, гьаӀшде шахъа паровое отопление. Ну евроремонт, можно сказать, гьаъу. Гойне йишин ушахарыб тербий кубум. ХаӀтта внимание гьеле вод мактабышис. Действительно, самый джон необходимый джо водон, деман, лезим. Тербийква ушахарше, гьаӀшде йишин хилидже ушахар, гьайни хивен выходцы пограничникар вобум, гьайни заставайыб ишлемишвухьа вобум, къерагъли вобум. Можно сказать, гееб нишко вобум, тербийква йишин ушахар, гьайни. Вели йишин мактаб 38 году построить гьаъийн водон. Зы ишлемишехьен са 10 сен водон директорвалий. Наверное, Аллагь шукур, хъадын, материал хъадын, ремонт бу, алава водон. Ну, кьоли хебле водод, 1 сентябрьхъасе ахуйн ишбыд быкыр хъеъесим. Обеспечение полный, краска башка нишка водон. Ну, инаскы вот, джо валла проблема, гьаманым ушахар геле-геле кӀыл хъайбай. Манчиле хъийгъа йишда гаф вухьана ДжинаӀгъ мактаб тамамуни са телебайква, Алиева Пери, Алиев Мусайни йишшеква сана. Мана йичи са Мегьаммадвалина, йичи са дохтур хъаӀтхъы. Мегьаммадвали чоджна йичи? Чоджна йичи, гьо. ХъаӀтхъы дохтур, тамам. Дохтур, гьо. Мани медучилище тамам. ХъаӀтхъыймы вобум, чоджарше хъаӀтхъыймы. Йишди са йичеед хъаӀтхъыйн дохтурун. Деш, маӀаллимын хъаӀтхъы са йичее. Са йичи маӀаллим во дохтур. Зы дохтур, гьо. Шахъа вухьаймы хьойре йичебы, ёкьуйре чоджар. Гьо. Шу са маӀаллим, са дохтур. Гьо. Манса чоджар, манса ишбишил. Йишда са чодж Махачкъалай автодоре ишлемишехьи ворна. Са чодж гьайна завуч мактабе. Са чодж Кизляр ворна ветфельдшер. Са чоджур нишее Махачкъалай нишее медицина катастроф ишлемишехьи экономист. Гьо. Йишда даккыр хаӀтта сенмына раӀгьметлик сельсовет ишлемишхьа, 25 сенна, хивна сельсовет. Авху кин камира гьа олайда. Даккий едина къуллух хошдие? Едихъа деш къуллух вухьа. Шу джо вухьа, хьулеле ушахний шу вухьа? Шахъа воданний ёкьуйре чодж, хьойре йичи. Ёкьуйре чодж, хьойре йичи. Йичи, гьо. КьоӀйни йичее хъаӀтхъыйнмы? Ho, mansamışı sanqet qədqın şiveyni. Şiveyni. Ho. O doxturun. Zı doxtur. Zı haki xərna ıxha xizanee. Ha, haki xərna. Mansa çocaaşe şad qədqın. Qədqın dakkın çocar. Qədqı, iş qulluq. Dakkeeyin qədqı, çocee. Universitetıd qədqı matematiçeskiy. Selxozud qədqı manğoy. Nasıl, ögiyl nisemişe iyi, ma'allim işlemişxha maktabee. Qiyğa selsovetee. Yani Kalyalskiy selsovetına председатель. Aliyeva Peri yedike yixha, xeeriyxha Cınağni xivee. Urus ma'allim yixha yizda. Ho. Надежда Григорьевна va. Vas neni klassee, neni şey ha'ani? Первый klassee yixha. Qiyğa apk'ın, işte hadi kel ahu disyotu. Qiyğa mansa 4-qamee, yoq'unçiqamee, honca neni klassıqamee o tamam oyna qədqı maktabee, Cınağni maktabee. 8-ciqamee. 8-ciqamee Cınağni maktabee. Ho. 8-ciqamee. Molyni klassıqamee. Molyni klass cadniy manke ina. Manke qədqas ark'ın o, molyni klass tamam o. Ho. Ark'ınna qədqas. Qədqas ark'ın. Mansa bu telebabı 10-qa, 11-qa əlyhəəmbı Mişleşqa, nyaqane? Mişleşqa vuk aykan, ho. Zı ark'ın deş Mişleşqa, zı qədqas ark'ın, ho. Molyni klass tamam o, qədqas ark'ın. Классный руководитель vuşune vorna ma'allim? İnyaane? Ho, inyaar. İnyaar ıxhana, Safar Cavatoviç vaniy vorna. Həşde rəhmətıqa apk'ınımmı. Ho, işte car xivınani, ho. Safar Cavatoviç. Familiya? Guseynov. Guseynov Safar Cavatoviç. Ma'allimar xəppa vuxha mani vaxt. Xəppa vuxha. Direktor Nabi Gaciyeviç deşer, Mahaçkalee şey, universitetee. Direktor hamananiy. Həşde mana Mahaçkalee universitetna direktor. Deşda. Ha, qiyğa. Rəhmətıqa ark'ınna, deşda. Maktabın do şavun, neni ma'allimın done vodun, ya şavun done vodun? мактабын. Мана йишди хивна ворна Гусейнов Мамед Раджабович, йишда дайисы джари. Дайисы. Огъун до хиви мактаб. Гьо. Мана гьашун ыхьа. Мана ыхьана къуллухбишил ыхьана, хатта районе ыхьана, ша улан хол МЧСбише ыхьана, хатта къуллухбы гьауна. «Нур» газете ишлемиш мана хъигъа. «Нур» газете Раджаб Мамедович ыхьа. Джинани хиве мактаб тамам гьау, аркӀынна Махачкъала шагьарихъа дохтурийвалла хаӀбхъас. Азри башни ихтали молун эстисем, аткӀыним 8-инджи синиф. Манче Фатихана зы Махачкъалайе медучилищехъа. Тамам 1972-инджи сене. Манчиле хъигъа зы иняа ишлемишйихьана заведующая медпунктына кене, Джинини Коршни хиве. Зы текра йихьа. Манке дагъамийваллабы будий, гьаште михьине дешдий. Ишыгъбы деш, яхъбы деш машинен. Хъигъа-хъигъа де, юрда. Башта хъигъа рахӀатламиш кадар. Алиева Пери, Алиев Мусайна йиш. КьоӀни хивус дохтурийвалла гьавъуна. Джинани хивенчена едаршина дохтур ворна. Иняа мерна дохтур Огилухай, манке дешдий дохтур. Зы как заведующая хинне ишлемишйихьа Джинини Коршни хиве. Дагъамийваллабы эхьен, манке машинан яхъ дешдий инахъа. Коршахъар хеварни екӀан, Мишлешхъар екӀан. КӀарвузе джа ехье. Совещаниебыни эхьем Рутул, махъа вайкӀанамни. Сейчас план гьелемни Рутулгъанче, прививкабы, джобы гьаъа, гонет. Те чӀарамишис кумаг гьаъа, чарна ханга родбы, ханга родильницабиста екӀан, хамни са вахталер къетал. Кумаг лезим ханга Рутулгъанче онау дохтурар абайлий. Хадижат дохтур, Милвара дохтур, абайлимни. Биштир сенди районе чиджар дештани закон. Са зыни ворна, гьо. Зы гьани 17-й год зас операция гьавъу. Къеликези врождённый инвалид исанни хаза. Вот азери ици гатестисем майни уза зас суставки операция гьавъу Саратов. Манчиле хъигъа. Деш. Къелике. Тазобедренный сустав. Ма неудачно ыхьа, после этого манчиле хъигъа ишлемишйихьес яхы деш. Ман сенде къалипчинази иштеши яхы ишлемишйихьес. Вале хъигъа хъарына гъубадала ина мерна ворна ишлемиши. Ворна. Ашти ишлемишехьи ворна. Мана са зале хъигъа ишлемишехьи, ашти декрете ворна. Ашти мерна ворна, мана ишлемишехьи ворна. Кедгин гьа изе де джамаӀат мана нише хъатхы. Таганрог хъатхы мамисе, мангъи. Югба, писра дишор, ишлемишехьи вор, лезимни вахтал. Лезим ацӀалибуд, башта ацӀалибуд, то. Прививкани, кумагни, помощь оказать гьаъа вод, дезанат кедгина вод. Нахунне аъас, джони гьаъас, кедгина та. Букра. Мишлешгъанчет кумага, зы джадни гьаргин алатӀам аптеканчет. Зале хъигъа хъарына, мана ишлемишйихьана уже хеппале сен, ашти декрете ворна. Ма мернар ворна ашти, мана йишда сос ворна тезера. Тезера дишорна къара ашти мана ишлемиши гергъил, ани са сен эхьи одон. Мана ишлемишехьи ворна. Жегьилешин ишлемишивухьай аштин. Ама гъухерна дохтур хинне де, кар ацӀана башта хинне, ма техип басена дохтурийвалла гьавъу ина хин. Нахте къабилехьи маммишин ишлемишивухьай, кар ацӀана. Писта дешод къабилыхьин. Нас увгьу мамма нише хъатхы Россия, нише хъатхы, Таганрог. Писта дешод хъатхы, ишлемишивухьай, югда од, ацӀалибуд. Гонет де джамаӀат кедгин гьаъа вод, нахте джо я гьаъас. Гьо, тӀалангӀаб, вайкӀанаб, чӀарамишихъаб. Ман гыргын иш, джобы, ишбы гьаъа вод. Лазим он суал бу хи, абайле кедгин эхьенни? Эхьем, эхьем. Вакит кедгин. Гьо, эхьем. АцӀан, кедгин асна. Гьо. Вакит де гье вакит кумаг одун ман. Эхьем, гьо. Тез асча махур и карас техер, кумаг кедгин ас абайлем охем, гьо. Ашти ушахар вухьай ман, джобы, мамма ина хвежат, мамма дешим ашти, дешим оьтюрав. Ашти шенки хинне дешин, шенки гьар вузахъ хелдже рождаемость пе эхьемний, 8, 10 ушах. Ашти ани са сене, гьо, хаӀтбаний. Гьайни са сене са ушах, кьоӀлле ушах, дешим махур. Шенки ушахар хеппаний, мактаб хаб ушахар хеппаний, хивашимиб хъувайлени, прививкабы, гыргыда мадын ишбы, Коршахъар йиган, инадымыд зыни гьаъам. Гонет шенки ман гьаште михьин разовый шприцбы деш ыхьа, стерилизаторбишее къойхар, ишыгъбы деш, печкабишил, керосинкабишил. Хеппанан вахтал гьадка хъигъа, хъигъа нинкин гьайн разовый шприцбы хъигъа къыгъайчу, ыхьа деш цӀетта. Гьо, ыхьа деш. Зы ишлемишееге медпунктыд бабатан са кьилин помещение ыхьа. Печ ихьай? Гьо, печ, осбышин печ. Аман эхьи. Кайжа са кӀылин помещение ний. Гьашде медпункт уфтанан аляъу водун, са гваз ыхьа, са гваз ыхьа. Гьашде аляъу вод, хьулеблехьиб комнатабы, закӀле къаджы деш, дюз да, везал хиджо деш къаджес. Условиябыд водоме? КьоӀбле, хьебле гвазынан. Гьо, хьебле, кьоӀбле гваз вобна, и отоплениебышика. Тезе, гьашдийни къомайлы каршиты тане джуваб. Гьашдийни нишко сана хьяны ца водун ний. Дарман, вейба, кар гьаммаше захаркынин гарбуза алятӀа манбы аптекенче, Рутулгъанче. Инамишлешханче телевод кумагбы, гьашде телевод духтурий. Йишди хиве хъаӀтхъиймы вухьа мы де, ина авхъу деш эвлемине, йишди чоджуна ичи хъаӀтхъи, ина аскыра ишлемишихьана, манар Таганрогни хъаӀтхъи, эвлемишихьана аркӀынна де. Зас ийесыкканан вод йишди хизанни гьаӀкӀе кьоӀлле джуваб. Йизда дакк Алиев Муса Эмиралина дих, джуна йолдаш Алиева Захидат Раджабна йиш. Айни йишди хиве маммы ешемишевхьа. Джохъа вухьан йучӀулле ушах: ёкьуйре гаде, хьойре ичера. Гадебышис югун хъаӀтхъийбы гыргынгъус гьаъу, югун хъаӀтхъийбы, югун иш-пишел вобунбы гадебы. ХаӀрна чодж Махачкале ишлемишехье, манаса зы ина заочно ишлемишехье, манаса кьоӀйре чоджар: са Кизляре ишлемишехье ворна, сайыр Каспийске. Ичибышис тувун хъаӀтхъи, гыргынгъус хъаӀтхъийбы гьаъиммы. Но ина хаӀрна ичи йишда мангъе духтурун джо алятӀу. Манчиле хъийгъа манаса ичибыше хъаӀтхъийбы: муаллим ворна, манаса карбы ийхъвана ворна, маӀхдун хъаӀтхъийбы гьаъиммы. ХаӀрна ичи Пери баджи духтурна мангъе хъаӀтхъи. Хъары хиве ишлемишихьана. Гьатта 74-й годуле хъийгъа айни пенсияхъа хъыгъэчӀесма мана ишлемишихьана хиве. Са джини деш, Джинихле Коршехъар мана ийкана. Джена, мана едике къайирджар инвалидра йихьа. Аман инвалидыхъа илдякку, мана аман Коршехъар ийкырна. Шенке машин йаӀхъбы ыхьа деш. Хохар ухьа, балканаршил, нишил. Районехъа гьоӀканкъаӀ балканаршил, Лучекхъама балканаршил вайкӀан ухьа. Манчиле хъийгъаб гьаркӀын къелин. Йе отчётбыше са каре мангъыс джо ыхьа деш. Постоянно грамотабы алятӀа ыхьа. Югун ишбы югба гьаъа ыхьа. Дакк йизда раӀгьматлы, дакк 25 сенна сельсовет ишлемишхьана адами, айни йишди Кальялский сельадминистрация. 25 сенна сельсовет ий валлагь. Чилихит, 57-й годуле 65-й годухъама мана секретарь ыхьа, гойнер 65-й годуле 90-й годухъама мана гьайна сельсовет ишлемишхьа. Манкед пенсияхъа хъыгъэчӀу, де гьайна иш мангъве гьаъа вухьа. Но 96-й году мана гьаджилхъа гьаркӀын. Гьаджиб къылмыш гьавъуна, пятый столп ислама мангъве выполнить аъин. Зынар в том числе, закамер кӀынна чодж ворна, шинаб гьаджилхъа гьабкӀыниммы, шахъад ман джо ыхьайн. Зас ман де гьамана неше ийесыкканан вод мане Пери баджийн гьаӀкӀ эскрин джо. Мана нима гьайна маъар ишлемишихьанаки, гыргын джамаъат, гыргын джо агьали джеле рази вухьа. Гьам ушахара мангъини хылеке гыргыба хъыгъепчӀе, гьам едара, едаршин джарвалибунан джо гыргын джелхъа гьаслехье ыхьа, гыргын ахан джес ишбы гьаъа ыхьа. Мана медсестра хьиннер, врачебный хьиннен ишбы мангъе гьаъа ыхьа. Ай сагъол. Гойнед, гьашде йидж ишле аркӀынни де хъийгъар, айни тезеба хъабынан хурун духтурар, медколледж битамаъиммы, маммы гьаммаше абайле, хъийдгьын гьаъа, практика джеке алятӀа, вейба наӀхъбе ыӀхийхана, дарман наӀхъбе ишлемишаъас. Гьаман джес гыргын югун совет мангъе гьелемма. Джонаб гыргыба рази вобунбы. Зас арзуламишаъас ыккан мани джес джанана сагъвалла эвеле. Хотя инвалидра йихьейнер, джес джанана сагъвалла. Аллагье опкӀуна ыӀмыр, сагъын джанака, ниманайху Аллагье гьамана букра ас къисмат аъана. ХаӀппа джо, валлагь, духтур ий, валлагь, у нашур. Югра йихьа. Джени шеяб гейпчӀер маммы ыхьа деш, мебара йихьа джо. Хибур нюа каша гьиджоре йихьайнер кар ийкыри. Езихелна гыргын нишес. Югра йихьа. Джес ыӀмыр гьивлена. Медын джон ийеси санагне. Пери баджи югна духтур йихьа, гыргынгъулхъа хаӀм-йыгъ гьирхьылна. Гьамани джени инвалидиваллика, дагъамни йаӀхъбышика, мыкбышика, йизбышика сана. Ушахылхъа хьир, едаршилхъа хьир, гыргынагъа молодец джес. Гьайнахъа шу абы, шос джанана сагъвалла гьивлена. Гойни тайни ди джес мед джанана сагъвалла. ГьамаӀхур ишлемишихьа, хаӀппа хьулеле сенна, 43-44 сенна ишлемишихьа, гьайни хиве гыргын ушахара джени хылеке качекӀе хьаймы вобунбы. Шосу сагъол-варол гьайнахъа абыйни. Мана югра ишлемишехьана духтур ворна. Дагъамын йаӀхъбы ыхьа, хетта йизбы гёгъу, дагъамивалла хаӀппа хъабы мангъылхъа. Машинбыд мехьад ыхьа деш, вочекбышехъа ивийкар, авайкӀанна вахт ухьа, Рутулхъа отчётбы хъелес айкӀан йихьа. Инвалидра йихьа мана. Ккани вахта кьыӀдим йиз хетта ыхьа, къел гьаткьунна вахт мангъыхъа вухьа, хыл гьаткьунна вахт мангъыхъа вухьа. Югна духтур йихьа мана. Гыргынгъус югда кумагбыд гьаъиммы хиваше, гыргынаъар мана джени инвалидиваллика ийкырна. Мангъыс хьедын зы арзуламишадын югун ешайиш, югна шадна хошна ыӀмыр. Шосу сагъол-варол, гьайнахъа ши эр сея, гьайнахъа абыс. Джеле гыргын едарыб рази вобунбы, гыргын миллет джеле рази вобунбы. Зына тайин мактаб тамау, Джиныхская СОШ. Гойне хъаӀтхъын Ростовский области медицина. Мамайка сана гьайна ишлемишейхьана 2 сенна. Де цӀана дидже хаӀт хъаъин, машаллагь. Сагъол-варол джес. Югун практика ыхьайна зас айна гьад. Шагъар телебабы кӀылба вухьейиб мактабе, кӀинин хъаӀтхъийбы мактабедин телебабышин югда водунбы. Зас йизди хивын йаӀхъ, Джиных дера, типа гыргында, гыргында йишди хиви, шикил къавджес югба. Дядя бала дядя, едина бала дядя, йикӀен дарман, кӀыл-кӀылна бала дядя, даккин дарман, кӀыл-кӀылна бала дядя. Биси, биси, бултаси, биси наба сехнари, миче биси гьавайкӀан, кӀому гятӀу хъавари. Идёт в школе наша старушка, по школьному бантику, школьные подарки, цветочки дарят. Мы учимся, учимся. Есть наши твёрдые учителя. Спрятались в кустах маленький лепесток, маленький цветок по имени Лепесток. Йишди къаджи хъагора шахъаб умуд вобна, мани мактабенче хаӀппа духтурар, маӀъаллимар, хъаӀтхъин инсанар хъыгъэчӀес.